Soviwe, therhukepfü, Tenyidie kephrünuoko krotho, kehoukeseu, puo jieduomiako, therhukepfü, phichümiako, kepethamiako, krütamiako, mu Tenyidie khrie di vorkebako, siro hie kekhrietho mu hie keneitho kephrünuomiako. Puotei kevi hau la a Ukepenuopfü tshe kekralie lho ba. A puotei haicü ngulie sü mo, puotei haikecü seketuo süsü a sü mo derei, nieko a khrie mu a rhu di a kiekecü la, a rei a nei se mu kehou hauha le pezha se di sier thawe. Siro nieko a kie ze vor di mha kevi rei khapie a tsükeshü la nieko pezie ho. Nko Tenyidie kephrünuoko krotho, kehoukeseue phone chüshü sidi, a bu thie khau khor puotei se nukecü süsü, puoe süla phone chüshü, süteiki a kedipuo le vor ga. U mhodzü ki we, tsie tuoki nu, ndu nhie ki nu, MA chülie di, ba luo zü mhie di, u tei kedzü shüpfü tha ru. Hia, thie hau puotei a ki vor rei mehakecü süsü le di a va peco sekelie sikecü puo chü. A mha kevi, mha kesa, nieko sia motokecü puorei se vor di, nieko ze kezalie lho mecie. Derei, we rei u nounyü kropuo sü ba ketho we, süla chüliekevi de, pu pezü se di mhaca pengou uko ze keza nyü zhie. Thie nko kehou hau nu phichümia kropuo rei vor di uko va kemesa mede pfü bakecü, u kepethamia, mu u dzüriemia kekra rei vor bakecü süsü ngu di u nei se mu nieko vor bakecü la nieko pezie mu nieko la u nei hokecü süsü rei pushü süsie, nieko ki mha puo cha nyüya. Tsiu va uko session hau la, kehou hau la nieko bu ngumezhie di nieko thuo nieko chüpie se, nieko rei leshü kephrümia kecü kele sünu balieta ciekecü se di nieko ki chaya ho. Nieko thie themia kekra vorkeba süsü ngushü di, u nei thor, themia ha depuo Tenyidie phrü ba mekecü süsü, a shir hakia thalie di nieko ngushü di, a nei thor mu meduota nyü he tha te ndie. Hieko Dimapur Government College nu la we, Tenyidie se zü mia keduoyo, mia keduoyo puo ziya mo. Mia thepfü ker puo rei ze di hieko, puotho themia tsa zo shie, mia thepfü ker puo zo shie rei sü keze di hieko u mero chü di u nei se baya kepethau ki rei vilie nuko hieko ndie. Mu thie, uko mia se a peza chü khor ba, uko BA second semester süsü exam khashü peze ba, derei uko thie uko paper ba mo zü la, uko hieko keze kepeza khorlie, uko pezie. Nieko vor bakecü hakoha, mia kekra, kepu se pu rei mia kekra vor bakecü ngushü di u ngo se mu u nei se thate mu, a mhapuo nieko ketsoshü nyü zü liro, thie vor bakecü hakoha kephrünuomiako, nieko, mia peteko rei Tenyidie ze baya mo, mo, huomia Tenyidie ze rei, ze bakemo kropuo rei ba shikecü süsü rei sishü nyü tha. Mia peteko Tenyidie ze ba rei süsü vi thor te. Mhanu huomia tei zü Tenyidie zeyakemo kro ba rei süsü rei viko, kekreilamonyü. Puotei haikecü nu vor di, no Tenyidie zeya mo shierei, puotei haikecü nu vor di, u kromiako ze kekrothokeshü, kepekrokeshü süsü, nie la mehie se, süla mhanu huomia shikecü ba ro, nieko pezie rei, a bu nieko zie ngu si. Mia peteko rei Tenyidie zeya mo hande, kidepuo rei u neita. Thie, nko kehou hamhie cüko, hau ha ro u Tenyidie kephrünuoko krotho kehou te. Derei a kele puo, Tenyidie kiekecü teiki, Tenyidie kephrünuoko rübeita mo di, Tenyidie kephrünuoko rübeita mo di, Tenyimia kephrünuoko, Tenyidie students mote, Tenyimia studentsko shi di, u krotho sü si zo, derei, u Tenyidie zeyakemo shikecü miako bu rei, Tenyimia nuonuo Tenyidie zeyakemomiako bu rei, uko bu rei, vorlie ro ki shikecü puo rei le. Uko high school morei higher secondary nu Tenyidie ze mo zo shierei, vor di hai di kemhie di kepekrokeshü, vor di hai di rünyükeshü geinunu, college nu la patsü teiki rei, u nou mvükecü, Tenyidie ze nyükecü, sikecü kro, huomia sikecü ho, parlie thenyü sikecü mu, siliro u nei se tuo mu, u kemerü sikecü puo ba zü la süsü, a thuo a suggestion, sü shikecü puo se di kepushü mu, hau ha puotou ro, kesemiako mu leshüki nu kepethamiako bu hau rei leshücie kecü sikecü puorei se di kepushü. Uko Kohima College nu noko mhie zhü sie, Tenyidie ze mo zhü monyü thuo, marks rei kevithoko zo mo liro, admission teiko nu zeketuo süsü puo kere baya lievi. Derei hieko Dimapur Government College nu la we, mia puo puo thuo puo kelhou nu ba puorei Tenyidie se mo, Tenyidie ze mo. Derei mu sümhonu pu rei lie si mo. Sizo shierei puoe puo nou mvü di, Tenyidie ze nyü di vorkecü shie hieko u nei se di süko zelieya. Mu tsie kecü rei sikecü rei ba. Derei, mha puo le morokesuo liro, Tenyidie rübei phrüya mo. Süla subject kekreiko nu vi se morosuo la. Tenyidie nu sü no thuo si motuo di vor zorei sü, hieko rei hieko kevitho khapie se kekhruohi shütuo kecü süsü puya. Derei subject kekreiko nu vi se lalie mo liro sü puoe kepu se puorei vor Tenyidie rübei phrüya mo süla süsü subject kekreiko nu vi se la morosuo kecü hakemhie di ta zhüya. Dimapur tsatie, Tenyidie thau mehoshü zhü, thachü se zhükecü süsü ngulie. A teicie puo kre, teicie kenie di ker thepfü cie Dimapur Government College nu ke sedelie. Sümhodzü kho Phek nu ba zhü ki rei Tenyidieu rei thachü kehira kemhie zo mokecü süsü ngu di u nou se, mu u nou nyükecü süsü chü ba luru, Dimapur nu la kezhü, aya haketso te mekecü sü ngu di u nou suo se, mu u nou nyü sekecü sü chü süla, mhacayo puorei pelha di, hau pfhü se sierlietuo ro kecü süsü, keleu se di hakemhie di ta zhü. Uko tsiu va, u krü dieu, u mhale keko, hauha se di, uko cabo chü di kehou ba, nieko kehou kerieko nu, mhamhodzü kehouko nu kevorko, mha kevi kekra rünyülie di bata mecie. A mha pu la pie süko va rhewa lhonhie mu kecü süsü le di, a nou mecha thawe. Uko thie keze kepu nyü zhü, ca kerieu liro, dieze, dieze. Dieze hauha, kelhou nu, kelhouzho nu, mha kemeyietho puo kecü süsü le. Ketholeshü Samuel kerieu 15:22 nu, dieze rüsuo kechü ki vikuo isi die. Kepenuopfü dieu ze mota, sidi, puotou kemo, mhacha kekrei puotou kemo kropuo nunu Ukepenuopfü nyi chü latuo kecü. Derei süsü Ukepenuopfü süsü pfhü la di puo nyilieketuo mo. Mu süsü puo medo mo kecü süsü uko ngulie. We, Kepenuopfü dieze mu Kepenuopfü khrüprei nunu, u krünuo dieze morokesuo we, thie mia nuonuo la chü morokesuo kerietho zo. Mia puo, morei miapfü puo, puo kele tsi motakecü miapfü puo zotuo, puo kele tsi motakecü mia zotuo mo liro, kijü nu mia puorei, mia krünuo puorei, puo nuo bu suotaketuo süsü puo nyi tsü ba mo. Mia krünuo puorei, puo nuo bu suotaketuo la puo nuo pethaya mo. Süla, nie vilieketuo la, Niepu nunu, nie krünuoko dieze liecie isi. Efesako 6:1 nu uko tsükemhie di ngulie. Sie di themia kevi puo, thenu kevipfü puo chülieketuoe, nie krü dieze kelieu gei ba, dieze chükelie nu puo theja ba tuo zo. A a se si pevi phi zo kemo nu, a pfü, a zuo, hieko ro a pfü siya, a zuo puotei voketa süsü chü, sidi, a puo thuo hieko se sier, a a puo rhuya, mu a puo diezeya. A puo puotei voketa cie thie teicie mepfüu tatuo. Sita zo shierei tsie ketso zorei a puo rhukecü kele süsü a gei ba zo, a melou nu tuoya zo. Puo leshüku A B icü rei si motuo. Puo peyumia rei molie vi. Derei, kelhouzho mu kelhou mhasi nu we, mhasi thor. Bahurei puo kedietho mu kemiathomia puo cü, a puotei ngukelieko nu, puo zhapu chüshü tuoya. Puoe hieko bu, puo rhulie kevi kelhou süsü lhoushü. Puo u petha bayakezha dieko tsierei, u melou nu rhirhie vü di, he, sü si morei, a puo sidi pu ba zo. Si hie nu ya ju, silie morosuokecü, sidi pu bakecü süko ha, u nu la vor di süko se di u chatha chükelie süsü chülielie siya we. Nieko mhie bakecü teiki ha, u kele kho tsi tuo baya, nieko si baketa la kekrüte kecü süsü mo. Hieko rei nieko mhie vor zo. Derei, mha puo rükralie morokesuo liro, ha teiu nu menuo selie mo liro, kekrü mhatalie kevi cha süsü meya se. A sicü, mia huoe, u krünuo ba hurei, u zuonuo kechüta kecü süsü rei sie. U puonuo sü prei seya, derei u zuonuo sü prei petsa zayie mu ha ndie. U zuonuo u petha, u kerheikeshü teiki, huomia, no si, ita shi, ita ya shi. U ngo thorte mo mesü. Kenyü thor, sümia Kepenuopfü theja melie bata zhü süsü pulie vi. N krü mhasi zhü la, mhanyi zhü la, no puo rhu morosuo, puo die ze morosuo. Derei n krü mhasi mo liro, puoe mha kejümia puo kecü sie, no puo die ze motuo zo rei vi, puo rhu mo rei vi, isikecü die zhü, sikecü puorei ba mo. N krü thuo n class de phrü molie vi. Morei, puoe tsido, nieko style pfüko, nieko rheiko süko sü si molie vi. BTS no mia kedipuo shi sü, ndie. Hie Blackpink cü puorei si mo. Ndie. Sikecü rei, haikecü mia rei lie vi. No n thuo matric pass lietatuo mu, n thuo BA, MA, PhD rei chülie di batuo mu. Derei no kelhou nu zokecü, kelhou mhasi nu zo cü we, n krü de mhasilie motuo lo. Süla mhakipuorei, n krü kechütalie kenyü, menuo di kerüchülie morosuo, mu puo le kerünuo rei wa hie. Ca kenieu ro, medie merhie mu, mia address chü, mia kiekecü ndie. Medie merhiekecü hauha, vo pherünako nu, pherünako nu la we, vi se ba zo lo nhiekecü süsü a lele siya. Derei vo di uko town nu lhoutuota zhü miako liro, hauha, uko dojü lalie morosuo bikecü kropuo bakecü süsü ngulie. Cha thela nu kese rei, mia thuo u rüchü rei shü mo liro, mia rüchüketuo rei le mo. Phere ho u ki vor zo shierei, mia rüchülie si mo di, kelo de tsi pfüzhü sizhü rei baba siya ndie. A zanuo ki, kikru puo uko mia rüchüzhü merhie sekecü kropuo baya uko pete kemhie tuo. Mu u züzie pu di u rüchüpie u bu u nei sekelie süsü chüzhü siya. Mia puo nuomia, Khristamia puo nuomia, we puo ngu mo di tuota zhie zo shierei. Morosuo bi zo puo mhie di, aunty, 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 sidi u kie se a shilo, hau di kuduo de sidi, phiro, bye bye, shi seya. Sidi a bu puo ngu pie a ze kerüchü mu u neikecü süsü rei chü di shi baya. Mia rüchükecü zo mo di, mia kiekecü, mia kie di mia rüchükecü hauha, mha u kenei se puo, u nou mesekecü puo. Mia kiekeshü nunu, keperokecü süko sü silieya. Uko tsie keno hauha, suomia se di kimhie di kie shikecü süko sü, kepu pu siya süla a thie süko sü puta tha mo. Sikecü miako kimhie di kie morosuo shikecü puo bako sü sidi kie morosuo. Derei puotei pete nu we u kesimia ze keseya mo. Puotei pete nu hauha hadi kie zhü mesete kecü süsü, u keperokecü süsü rei si tso moteya. Süla derei puo thuo mia si mo zo shierei. No mia puo ze kerüchükecü teiki, puo ngukeshü geinunu, puo kelhou, puo ngukeshü geinunu kikemhie di puo kie morosuo shikecü süsü, u si parlieya. Puoe n puo ki phichü zhü puo te mo, n puo khriemia ki puo bakecü mia puo mo, mo n puo ki nhicu zhü puo te shi hakecü morei sükemhie di u zuonuo ki, u zuonuo rei sükemhie. Süla, puo sü, u puo ki phichüta ro a puo zhau, morei sü ketsamia hota ro a puo tsa shidi kiekecü puo si mo zo shierei, morei u puonuo demia puo ta do ha ro a puo shidi puo kiekelie. Morei u puonuo ki nhicu de puo ta ro a nie di kiekelie süsü, puo kesi mo zo shierei, puo kide puo phichü di shi si mo zo shie kengu nunu mha kro puo sidi, lelie di sidi kiekelie süsü chülie. Mu hauha u mhale keko kecü süsü rei rükra bawe. Hakemhie di, mia kie di mia rüchükelie süsü, thezho kevi se mu u nei sekecü puo. Mo di, phichümia rüchü zo rei, u kie rei mo, shidi, u thuo, u sümia, u demia mhie di, phere me, la vor rei zhü me, bate me ndie. Sidi mia phi nhicumia, sidi phichümia rüchüketa thevie phi. Süla, phere me a puo, vora zhie me a nuo ndie. Morei, a zuo, hauha, n vie te me. A nie, nha si hau puo ma kie di kia ndie. Sükemhie di, mia kie di, mia rüchükelie süsü. Kepu sie pu rei mia kie di, mia rüchükecü süsü vithor mu, mia rhukecü thashü. Mu, no mia rüchükeshü süsü rei, no puo rüchükeshü süsü rei, no puo kiekecü süya mha puo ndie. Kepenuo sekecü kele shikecü puorei ngulieya. Ca seu liro, u mhatho chü pereiliekecü, hanu kepu la chünyü. Uko, krüta kevi bu parzhü zo morosuo ba. Krüta kechü, krotho kekrei chü nu, thepie pfü di krüta kechü hakoha pete, u nhicu ki dozhülie morosuo ketho. Derei, uthuo u se si selie morosuo kecü puorei ba la. Mia huo u shüphrü teiki, thepie pfü di, u mhatho kedi kewa süsü rei nyi. Dozhü prelie, file puo chü pelie di kho mu kie tha di, la vor di, back paper khashü di u zi tei me kepfü bakecü sikecü rei baya ho. A nieko bu, thepie pfü hiecie, thepie pfü suotuo kecü, sünu, thepie pfükecü süsü discourage sü, nieko cha va kemezhiekecü süsü, a süsü la pu tha mo. Uthuo u teiki, u mese puo ba phre mo, uthuo u teiki süsü, u meseu shü phre shü morosuo kecü süsü ba. Süla, a kepu liro, u tei se si selie. U nu pie se di, kiue n la kerieu shikecü, kiue n la meyie shikecü süsü, u si kekreilie di, talie icü nunu süsü kepu tha. Thie leshü phrü pedze keba ki, kekrüta se tha di, mha nu puo tuo zhü, sie, mha puorei chülie mota, mha cha puo nu rei tuo mota. Mha puo nu rei tuo tuokecü süsü rei chülie mota, ita zhü sie, sodu, mia n sa phrü motatuo. Sitse, no n thuo n ngupie n cha mezhiekezhü kelhou süsü nu rei votalie vi. Süla, mia bu u se nyü, mia bu u sa phrü nyü, mia bu u si zhü themia chü nyü liro, tsie ki, no n kephrü se di kenie puliecie. Noe leshü kephrümia puo liro, n kephrü pie kerieu chülie. Mu, n tei kerükrü ngukelie kekreiko pie se di, mha kekrei dozhükelie süsü chülie vi, mha kekra ba. U zie rheithoko dozhükecü, kitiekinu mhachü dozhükecü, kilie thoko rei dozhükecü. Bajanako se dozhükecü, rütsaliko dozhükecü, mistiri kam chükecü, ndie. Mha kekra dozhüliekevi süsü ba. Derei, n la kerieu we, n la kemeyietho we kedipuo shikecü süsü, mha kekreiko bu dozhülie, n tei kerükrü ngukelieko, derei süha bu n la kemeyietho süsü khuwa hie. A thie, mobile phone dze süsü pu lho, nieko thuo zelie mo mo shi, derei nieko va kekra hau rünyü tuote mecie te ndie. Rünyü zhü zo, derei ze rei sekecü puorei la sa. Derei, mha kekrei u nei se zhü puo, baluo. Themia pete u nou methoryakezha. Süsü kedipuo ta. Themia peteko u nou meseyakezha puo ba mu süsü nieko kedipuo nhie di le ga. U neimia. Ndie. Bahurei, nieko de mu, nieko ki ketuoyo puo, rükaza puo lie, rükaza puo kecü teikiko ha. U neimia sü, u la u nou kemetho, u la kemeyietho kecü kemhie di ndie, u la mha peteu zo kecü kemhie di, süsü leyakezha tei ba, sikecü tei vorya. U neimia sü, u la u nou kemetho teiu te, sü teiu nu ndie. Puo tou zo, huoniehuo ngu u neikecü sü, lhe nu zho zo. Khristamia puo chü di rümiapfü puo rei ngu nei motuota. Sita se no abnormal tatuo sü. Tso motatuo sü ndie. Rümiapfü puo chü di a la Khristamia puo rei a nei mo sita. Kemeda ndie. Süna normal being, puo tou bakecü, sikecü mia puoe, thepfumia puoe thenumia pfü puo ngu puo nei, thenumia pfü puoe thepfumia puo ngu puo nei kecü süsü puo zho. Mu süsü puo tou zo. Derei süyo bu puo mese nu balie. Chak, hayo khalashü di ndie, süyo bu puo mese nu balie. Puo tou kecü süyo chie pata zhü sie, süyo rüyo vota zhü sie kekrütaya. U mhatho nu u khashülie rütaya. U leshü hie pie se di mizhü gei ba, phrüta ba, derei u keleu sü vo lupfü gei bate ndie. Morei vo lu le bate. Hakemhie di u kevükewa süsü rei chütaya. U kephrü nu shierei no morei no kedipuo chü baya shikecü süsü mhatho kevükewa nu khashülie moketa süsü chütaya. Nha sirei, puotei kemo nu mepara zhüko zie zhüya mo. Lo petso mote zo. Süla, u mhatho chü pereilie, süze, u dzie se la lelie. Tsie, n dzie se la Niepuu ki cha ba rei vite. Derei, kiya la zokecüe Niepuu teichü pfhe balie, ndie. Süsie, cha dieu liro, mia do rei liekecü. U Nagamia mia do rei liecü, u nei phiyakecü süsü, uko kepuya, süsie, uko mia do chü si thorya shie si. Mia do chükecü hauha, uko chü si seyakecü süsü pu bu siya. Mhakesimia pucü, kelhouzho meho vocü, seyie kehoupuorei va puo, mia do rei liekecü süsü, mia do chükecü süsü, teipuo chü phreya si. Uko, kekramia nuoko la nu thie ha ketso vor tha. Uko mu uko zhoko sü u nei thor. Kekramia zhoko, kekramia doko sü uko nei thor mu süko do rei lie di, uko mha kevi kekra siliete mu silie zhü. Derei thie, we, mia kelhouzho kro puo nu, u ki rei lieta morosuo cü kro puo rei bate. Kepenuopfü n chüpie n bu thepfumia chüta di n chüshü, n bu thenumia pfü puo chüta di n chüshü. Puoe sükemhie di n design n rheikecü süsü chüshü. Derei noe sü n tsü zieta, sidi n thuo n chüpie, no tsie Ukepenuopfü n chüpie thepfumia chü, derei no n thuo n chü la pie thenumia chükeshü, chü lakewa. Morei, u nhicuki ko sü, mha kesa puorei duo mhie shikecü dozhüshünyükecü süsü bayie ru. No thenumia pfü puo, derei duo mhie tuo do shikecü süsü rei, morei, n thuo mha kekrei puo chü la nyü di, n thuo n chüpie se di thepfumia puo chü lakewa. Hauhae Ukepenuopfü n design chükeshü, Ukepenuopfü n chükeshü, n rheikeshü süsü, no süsü bie kedi bata mo me? Ukepenuopfü mhatho bie kedi lawakecü puo te hauha. Siro, thepfumia mu thepfumia kereikecü, thenumia mu thenumia kereikecü hakoha, uko u zho mo. Siro ketholeshü keleu rei mo zo. Uko hakoha tsiki la we mia dze puo pukeba kemhie ba. Derei telhe kemo nu, u donu rei vortalie vi. Uko silie kerütho puo sü COVID-19 nu. Mia dze puo pu ba nhie ba ru, süki rei site shie, sünu rei site shie, süko rei sidi lockdown sü vor shie, sidi mia dze puo pu ba nhie ba ru, zha huoyo nu u kinu lere ndie. Themia kekra bu kemezhiewa, u kekhriemia kekra pejükewa süsü chü. Thesa thero, thepeko sü, we, kekhalieketuo u dzie nu ba mo, u thuo süsü kha dilie kenjü. U keko ba mo süsü. Tier tikhrie rei u thuo kekhalieketuo u dzie nu ba mo, u thuo chülie kenjü. Derei kelhouzho, puotou mokecü, suokecü, chü suokecü hakohae, kekhalieketuo, hako bu u ki vor molieketuo süsü, u dzie nu bakecü süsü, uko rükrashü khe. Süsü u dzie nu ba tou zo. U thuo süko sü chülie vi, kekhalie vi. Süko sü chü molie liro sü vor molietuo mu. Mu keko süsü n dzie nu ba zo. Süla, süko chüta molie liro, süsü u ki vorlie lho. Mu süla mha haka nu we, u ki reilie zo khe. Jihova khrü keprie mha kesuo rütsekelie zo idi, mhasi die thetha kerüse nu u ki pukeshü hauha, uko rükra si tuolie khe. Ca pengou, u mhale kekuo. Süsü, u krü diewe u mhale kekuo kecü, uko Jihova hauha kepuketha hauha, uko cabo chükeba hauha. Kiderei ketho shi. Kesemiako, u medo vi za ho. U nei se, u kele vi se, u medo vi se di chie se parlie, zo se parlie. Tenyimia kecüko la, u krü dieu sü, Tenyidieu zo. Uko la kevü kecü puorei ba mo, süsü. Die kekrei rei si selie morosuo, derei kerietho sü, u thuo, u dieu si pevitholie morosuo bi. Nieko mia huo, Tenyidie ze di, Tenyidie la u cha mezie, si bata mo nhie. Tenyidie ze di katho rei le, sizhü huo ba me. Sita mo zo nhie mu, no Tenyidie ze di, Tenyidie silie di, mha kipuorei katalie kenjü. Subject kekrei, political science, education, history, eco, English, hako phrüvo kecü, hako la, si zo morei vi to, si moto zo rei vi la, ha puorei zo molie kecü, mha sizhü puorei ba mo, u thuo phrülie kemo moro, phrüvo mo, u nei thor si morosuo, bizhü si morosuo, bizhü rei biya. Sükemhie di, Tenyidie zo shierei. Mha kekreiko nu sü khalie rei, syllabus nu ba cüko yo rübi zo shierei, phrüvo cü, si morosuo bizhü rei bi, u la kemevi rei bi. Exam nu pass pevilieketuo süsü la rübi mo. Derei, süko phrülie, silie, sipie u vie chülie sidi, süko se lhoushükelie we puo kemeyiethou. U dieu mu, u kelhouzho, keperokecü la. U dieu si peviliro, u kelhouzhoko si pedilietuo. Si pecülietuo. U dze u se, u bo u miako si kemecü se tuolietuo. Kelhouzhoko, thezho thechüko si pevi se tuolie mo keta la, tuo mo kituo shi. Thie, kephrünuomia krüta, kemedzü lau huoe. Tsie mu tsie, Nagamia kedi süsü rei, se vor salie kevi kemhie di diepu baketa sikecü kro puorei sisi siya. Vo di, kethu zhükemoko kethu tasuo, bie zhükemoko, u zha kezie kro puo nu, kema rhütuota ro, phichümia, u ngushü di, u dzü thevi bataya, phichümia, u ngushü di, u tsi nyü bataya. Mu süla, tsükemhieko chütasuo. A thie puketha hako ha. Mha kro puo, nieko la, meka zacü a süsü, le ba zo. Derei, pecha mo di, nieko phi hako ze kesetuo. Süla, pezü se di, nieko ze keza tha ho. U phichü zha ha, meyie thorlie, mu puo mare thorlie, phichümia mho khisuo isiya. Khunhie, Khrista thechü thera chü siertuo, sünhie, u meseu chüshü morosuokecü, u meseu tupfü tupie shü morosuokecü, chüshü morosuokecü süsü, u kelalie mo di süsü chüshü morosuokecü süsü u ki vortuo. Sila tha di, pfü pehe süsü chü la partuo. Sünhie, u meseu u thau nu chü seshü di, pfü mu pieshü di, u themia, khruohilie morokesuo, yalie morokesuo, rüguolie morokesuo, süsü u ki la vortuo, süla süko u meseu nu chü seshü di chüshü morosuo. Puo thuo puotei puo, puo mese puo ba phre. Social mediako nu mhathu zhü rei, phichümia die do chü di, dieko thu petatakecü süsü chüsuo. Siro, mhapuo khashüta rei, khashüwacü mhodzü, va se die süsü leshü di khashülie liro vituo. Themia huomia we, mia puo, puo kele vi se, puo English vi se di, thusi se di thushü morei pusi se di pushü liro süsü, süse kethote kecü süsü, le pesie pezüshü mo di, süse kethote di, pele vü sietakecü sikecü rei ba phi ho. Mia mhathukeshü pete vi mote kecü süsü moto, süko nu u khruohi sekelie süsü ba. Mia mhathushü derei, mia mhathushü kezha süko sü pete rei ketho zo molie vi. Pete puotou zo molie vi. Süla süha menuo di si kekreilie morokesuo süsü ba. Süsie, we mhapuo take up chünyüya liro, mhapuo punyüya, mhapuo chünyüya liro süsü, puo bo puo mia süsü si pevi selie, si pedi selie di chü morosuo. Mo di, vo di, puo rie puo nu, za pie se di, sü pie se di u mhasi chütuoketa sie süsü kekrü votatuo, mu sitasuo. Noe n kelevi se ba, merhü se ba, mecie se ba. Sidi n themia la, n krotho la, mha punyükecü, mha chünyükecü süsü balie vi. Derei, noe dieu si pevi mo liro, süsü n kele pu phra tsoshülie retatuo. Mu sita zhü sie mia n le ketha chütatuo, mu sidi n keviko si tsolie motatuo. U thuo u rüna dze, u thuo u kikru dze süko sü shierei si pevi selie morosuo. U bo, u mia si pevi motuo di, chazou nu, mia do chü vota cü sie, geizo puo nu, tei rei tso mo, kijü rei nyü mo, sidi pu, sidi sicü puo bayakezha mhiekecü si vota re mo. Mu, sita a thidiu chü. Siro, sirei uko, u die lho tsolie mokecü sikecü kekra ba philo. Si hauha hite süro Tenyidie nu kedipuo ta. Sikecü ba mo, süro kedipuo tuo sidi u lelakecü ndie, sikecü kekra ba. Tenyidie hakoa, ba kemo hakoa lho se par di u die nu khashüketuo süsü Ura Academy mese, Ura Academy rüpfhünuoko mese, kepethako mese, icü mo. Thie, Tenyidie phrayakezha, nieko thie vorkebako pete rei nieko mesekecü. Nieko rei hauha nu thepie pfhüshü mokesuo, nieko ki bakecü süsü leshücie. Hairo vituo nhie ha, sita ro puotou tuo pekrakecü süsü rei leshü di süko se par di, we rei u contribution, u sephra süsü penyilie morosuo ba. Hieko thie khorzhiekecü ki, chala nu mha pie ketsütuo ru, nuo nei mota hie, uko nakhabo shite ndie, nakhabo shite. Ha, nakhabo la, uko kediu la tuo zha, a nko se situo ndie, ru nko rei nyü ba. Mha kekrei nu, u sephra, tsie chü tsolie lho zo rei. Thie vorkeba hako pete, uko mhayopuo meyie se, mu rü se di, u perewa motuo di, phra shüliekevi, contribute chüshüliekevi, chüpie se di, Tenyidieu tsüshüliekevi süsü ba. Kecü keyopuo zo, derei süya mha kezha chülie vi ba. Süya kedipuo ga, Tenyidie pu kerüchükecü, Tenyidie pu dojükelie hauha. Uko, khor kehira hate khesü, u Tenyimia bu zü la süsü kedoyopuo, si, visa ba zo lo tuo zotuo. Derei kidi a nhü pushülo Dimapur tsate khewe, vo di mia donu bevü ba züsü. Uko, krotho kehou, leshüki nu Tenyimia nuonuo tsakecü süsü rübei zo mo. Derei krothoko nu rei meho vokecü, Tenyimiako zo shierei tephriedie pu kerüchükecü, die kekreikro puo pu kerüchükecü. U la rüthorketa, kehouki krothoko nu rei mehoshü liro, tephriedie pie se di mechü die kemhieketa, mu sidi u nou suo sekecü süsü ba ba si. Süla, uko, leshü kephrü nu mia chü baluokecü, hakoa, we thie, mha kekrei nu chülie lho zo shierei, Tenyidie pu kerüchükelie hauha chütuo zü phre khe. Tenyimia kemomia, u die si kemomia ki sü chülie kenjü. Derei Tenyimia nuonuoko, sükoha, we kesekelie kiko, puotei ngukelie teikiko, die kekreikro nu kerüchüta mo di, Tenyidie nu pu kerüchü phrelie khe. Mia puo tuo zü, puo Tenyidie si pevi mo, sidi puo Tenyidie pu mo di, die kekreikro nu rüchü zo shierei, noe sikeba la, no Tenyidie nunu puo kho shüliecie. Süshierei puo sidi, sila kecü süsü chüshülie sie puo rei n ki nu mha puo silietatuo. Morei no rei puo mhie tuo di sidi die kekreiu pu puo rüchüwa sita zü sie süsü mha puorei puo kemevi parlie lho. Sicü la, puo thuo Tenyidie pu rüchü mo zo shie no Tenyidie pu puo kho shülie, puo kela shülie, puo rüchü shülie. Sita sie sünu mha kekra partatuo kecü süsü a le we. Süla thie, nieko bu nieko sephra siya kha phre shücie kecü, nieko sephra siya nieko ki cha shücie ho. A bu, puotei cüko sekelie la, nieko pete pezie. Ukepenuopfü bu japie, uko peteko tsü phreshükelieu chü thenyü.